An ma koni won adoro lok me nenone ni Rwot myero obed Rwot me Acoli kikome. Atye ka bino me wacone ni, ker eni-ni pe gingoro angora. In bul madit ma naka yang con in ikonyo tongo. In bene tin wan wadwoki, ni omyero dok imedde ki kony ma mea, ki jami kwer ma megi-ni ducu ni weng omyero otum maleng. Tong ker-ri obed tong ma ka digi maca, in inongo ni dong gin mo marac myero bed tye. Wac ki bul ni gona ripot. Kit ma con onongo time kwede ni wek en bul ogo ripot, okony dano kadi ki two ma tye i wi lobo ducu ni weng ma tye ka bino i kom dano ma i Acoli. In ikony wan. Lut ker, kom ker, ludi ducu ni weng, opoko pii, piine bene ducu ni weng kubed mangic, ma kelo kero i kom Rwot. Icel i dyekal. Icel i dyekal mere ata ata weng, doggola weng obed maleng. En mutimme ni en aye bedo weko gani ni obed jami maleng, ma lwongo ni gono wer. Gono wer en otum maber i kom jami me kwer, kun dong kubedo caa-ni atye ka mito acwali wek dok inen, itye ka celone i dyang kal bene. Reason being ni jo mogo tye ki tim marac ma giromo timone ma bedo tim ki pwala, ma nongo pe rwatte ki gin ma opore me Acoli. Ka yin imito tic marac i gang kany, wek ocite, lwoke, lwok mabor adada.